Moin. Plattdüütsch lehren. Platt-Lex Nummer 16. Spraakkontakten. Allens is verbunnen. Elk Kreatur un elk Saak in de Welt is eenmalig. Man elk Kreatur un elk Saak is mit annere Kreaturen un Saken verbunnen. Keeneen un nix besteiht in'n Vakuum. So ok Spraken. Se sünd in eensen to bi to wassen, sik to verwanneln, sik to vermengeleren un to vergahn. Man jümehr Sporen blievt in annere Spraken torüch, liek as en Minsch sien Sporen in nakamende Minschen torüchlaten deit. Elk Spraak in de Welt is de Rutkumst vun Johrdusende vun Kontakten. Keeneen mang jüm is schierweg eenstellig, eenförmig un puur. Nee, nich mal en Eilandspraak as dat Ieslandsche. Neddersassische Kontakten. Neddersassisch, Plattdüütsch, is keen Utnahm. Dat Ooltsassische was ut dat Urwestgermaansche rutwussen, un dat keem vun't Urgermaansche af. Dat Germaansche is een vun de Telgen vun de indoeuropäische Spraakfamilie. Wat in't sassische Rebeet tovör snackt wöör, dat weet wi nich. Kann wesen, dat sik dat Ooltsassische op en Schicht vun de dor fröheren Spraken opboot harr. De sassische Spraak harr sik inst vun de Elvmünn utspreedt, vermengeleer sik an de Kanten mit Naverspraken, wark sik as Hannelsspraak in op annere Spraken un wöör nagraad to'n Minnerheitenspraak in sien egen Land. Un de hele Tiet harr de Spraak Kontakten. In de Vörtiet. In'n Noorden. De Sassen un jümehr Navers in'n Noorden, de Angeln, un ok jümehr Navers in'n Süüdwesten, de Chauken, snacken toeerst sachs mehr or minn de sülvige westgermaansche Spraak. De Angeln harrn direkten Kontakt mit jümehr Navers in'n Noorden, de Jüten. De Jüten snacken en noordgermaansche Spraak. De Rutkumst vun't Mengeleren sünd dat Sleswiger Plattdüütsch un dat süüdjüütsche Däänsch. In'n Westen. De Sassen, de süden vun de Elv na Westen trecken, de stöten op de Oost- un Westfresen. Noch later harrn se in'n Noorden ok noch de Noordfresen as Navers. De Fresen snacken noordseegermaansche Spraakformen. Wieder na Süüdwesten to stöten de Sassen op Franken, un de snacken Ooltnedderfranksch, den Vörweser vun dat Nedderlandsche, Limborgsche, Bargsche un Afrikaans. In'n Süden. De Navers in'n Süden weren Franken, de middelfranksche Spraakformen snacken. Dor stammt de mehrsten middeldüütschen Dialekten vun af. In'n Oosten. To Oosten vun de Sassen was dat Land vun de Obodriten. De hören to de Polaben, de Elvslaven, dat westlichste vun de slaavschen Völker. Se wahnen ok in Oostholsteen. De holsteensche Stadt Ollenborg füng an as dat slaavsche Dörp Starigrad, un dat bedüüdt ok ole Borg. Vör de Stadt Lübeck, later de Hööftstadt von de Hanse, leeg dat slaavsche Dörp Liubice. Wieder na Süden to leeg dat Dörp Wostrü, Eiland, nu de Stadt Wustrow. Dor in't Wendland, Slavenland, snacken se noch in't 18. Johrhunnert Polaabsch. Över't Water. Besünners in't 5. Johrhunnert wannern Sassen mit Angeln, Jüten, Fresen un poor Franken na Britannien ut. Dor was dat ne'e Sassenland in Süüdoosten von England. Dor vermengeleer sik dat Sassische mit de annern Inwannererspraken un harr ok Kontakten mit de Spraken von de inheemschen Kelten, de wohren Briten, de tovör de Römers in't Land harrn. Blangbi: Ooldengelsch nöömt sik ok Angelsassisch, un de Nakamers in'n britannschen Süden nömen sik Sassen. Liekers deit Engelsch as neger mit Freesch verwandt gellen. Weren an'n Enn de mehrsten Froonslüüd, de Moders, Freeschen? Man nu mal wieder. Sassisch bavenop. Bi lütten spreden sik de Germanen in'n slaavschen Oosten ut. Jümehr Spraken överlagern de dasigen slaavschen. Nagraad storven de mehrsten slaavschen Spraakformen ut. Man se leten Sporen trüch. Op düsse Wies billen sik de plattdüütschen Oostdialekten. Se hebbt veel slaavsche Wöör un Utspraak. In de Oostrebeden, besünners in Brannenborg, hebbt en poor plattdüütsche Dialekten ok franksche Insleeg, sogor flaamsche, wiel dat de middelöllerlichen Inwannerers sik mitenanner vermengeleert harrn. To de Tiet füng dat ok an mit de Hanse, en Bund oder Gill von sassische Kooplüüd. Se hanneln männigerlei Göder över Land un över Water, besünners över de Oostsee, later ok an de Noordseeküst langs. Se harrn en wieden Städerbund, un jümehr Hööftstadt was Lübeck in Holsteen. Se harrn ok Kontoren buten jümehr egen Rebeet, in Antwerpen, Brügg, London, Bergen un Nowgorod. Dorto harrn se noch en Barg Vitten, Hannelssteden, in Skandinavien, England, Schottland, Polen un de hele baltsche Küst langs. Dat sweedsche Eiland Gotland was för jüm en Stüttsteed na Nowgorod in Russland. An all de stüttigen Hannelssteden was dat middelöllerliche Sassisch de Verkehrsspraak. Veel Inheemsche kunnen Sassisch as Frömdspraak snacken, lesen un schrieven. Sogor Finnspraken kregen jümehr Deel mit: Finnsch, Liivsch un besünners Eestensch. Üm un bi 15% vun eestensche Wöör kümmt ut dat Plattdüütsche. In't 16. Johrhunnert keem Oostfreesland ünner't Regeer vun neddersassische Graven. Bi lütten güng de oostfreesche Spraak torüch, un de Oostfresen nehmen de neddersassische Spraak an. Dat oostfreesche Neddersassisch boo sik op en freesche Ünnerschicht op. Sien Sprekers kiekt sik sülven noch as Fresen an. Vundaag gellt se as de driftigsten Plattsnackers in Düütschland. Sassisch in'n Ünnergrund. In't 17. Johrhunnert güng de Hanse ünner. Ehr Spraak, instmals dominant, keem bi lütten ünner'n Schatten vun Düütsch un Hollandsch un wöör minnachtig ankeken. In Noorddüütschland lehren de Minschen nu Hoochdüütsch in de Scholen. Plattdüütsch wöör dor denn nich mehr tolaten. As dat beste Düütsch gellt to de Tiet dat vun de Stadt Meißen, slaavsch Miesni. Noorddüütsche wullen nu düsse missingsche Spraak snacken. Man en Barg mank jüm vermengeleren dat mit Platt. De Stadt Berlin verlöör al fröh ehr brannborgsch Neddersassisch, un de mehrsten Minschen snacken Missingsch. Dat was de Anfang vun't Berlinerisch. De lütten Lüüd, besünners de in de Städer, füngen nu an, düsse Kontaktdialekten to snacken: Düütsch mit en Ünnerschicht vun Neddersassisch. Düsse Dialekten warrt Missingsch nöömt. In't 20. Johrhunnert weren se noch begäng. Vunwegen düütsch Schoolbillen un Medien snacken de Noorddüütschen bi lütten beter un beter Hoochdüütsch, un de mehrsten Kinner lehren keen Platt mehr. De Rutkumst is dat Düütsch vun'n Noorden, Hoochdüütsch mit en missingsch Substraat, un Missingsch hett en plattdüütsch Substraat. Dat markst al an de Utspraak. To'n Bispeel warrt Weg, Tag un Zug nich as Weg, Tag un Zug utspraken as in'n Süden. Nee, in'n Noorden seggt se Wech, Tach un Zuch. Mit Inslag vun Plattdüütsch Weg, Dag un Tog. Düt Noorddüütsch nimmt nich blots mehr un mehr süderne Utdrücken op. Nee, dat gifft ok Utdrücken an't süderne Hoochdüütsch wieder. To'n Bispeel: Tschüss. So is de ole Sassenspraak noch ut'n Ünnergrund rut to hören. Man se sülven warrt mehr un mehr in'n Ünnergrund dreven, un de mehrsten Noorddüütschen köönt ehr nich mehr snacken. To lieken Tiet klingt dat Plattdüütsche mehr un mehr hoochdüütsch. Dat is en Paraadbispeel vun Kontakt twüschen twee verwandte Spraken, vun de een en inföhrde Machtspraak un de annere en Minnerheitenspraak worrn is, in Rebeet, neem se sülven instmals de Machtspraak was. In de Nutiet. Neddersassisch nu amtlich. De neddersassische Spraak hangt wieder an't Leven, nu as en amtliche Regionalspraak ünner de Europääsche Sprakencharta. Man egentlich is se en Minnerheitenspraak, överdeckt vun't Hollandsche in de Nedderlannen un vun't Düütsche in Düütschland. Hollandschen Druck to Westen un düütschen Druck to Oosten, dorto heel annere Schrievwiesen. De Grenz ritt de Spraak uteneen. In de Nedderlannen steiht de Spraak in'n Schadden vun Nedderlandsch, dat Standard-Hollandsche. Se hett ok Kontakten mit annere nedderfranksche Dialekten un in'n Noorden mit Westfreesch. In Düütschland steiht de Spraak in'n Schadden vun Düütsch, ok Hoochdüütsch nöömt. In'n Noorden hett se Kontakt mit Noordfreesch un mit Däänsch, in'n Westen mit nedderfranksche Dialekten un mit dat Saterfreesch un in'n Oosten mit Neddersorbsch. Annerwegens warrt de Spraak sprangwies noch in Noord-, Middel- un Süüdamerika snackt, tomeist dat mennonitsche Plautdietsch, man ok annere Dialekten, besünners in'n Midwesten vun de USA, un Pommersch in Süüdbrasilien. Internatschonal hett de Spraak nu ok direkten Kontakt mit de Weltspraak Engelsch, besünners in't Internet. In Latienamerika hett dat ok Kontakt mit Spaansch un Portugeesch, mank wisse Mennoniten ok mit Russisch un Kasachsch. In Mexiko is Plautdietsch en amtliche Minnerheitenspraak. Allens is verbunnen. Tschüss. Wees bedankt för't Rinkieken. Nich vergeten: Leven is Leven un Lehren.